ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርየ በርናምጅ ትግራይት፣ አዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ኤረትርየ ለትትሐደሩ፣ አስክ ዮም ሰቡዕ ጀንዋሪ ለልሰርገል ናይ መንጠቀት ጅግራ ኩረት ቮሊቦል በሐር፣ ዮም አርበዕ ጀንዋሪ እት መዲነት ባጽዕ ግንራሪብ ቡርግሱም ረስሚ እግል ልትከሰት ቱ። ርኢስ ወጠንያይ ፈደሬሽን ኩረት ቮሊቦል አሰይድ ሚካኤል ተክለሚካኤል እግል እርነ ለተሀበ ሐብሬ፣ ፈሪቅ ወጠን ኤረትርየ እትሊ ጅግራ እብ ክልኢቱ ጅንስ እግል ልሻርክ ከምቱ ሐበረ። እትሊ እግል ኦሎምፒክ ቶክዮ ሰነት 2020 ለገብአ ወላይ ውካን መጫረይ ጅግራ፣ ሐምስ ደውለት በህለት ኤረትርየ፣ ሱዳን፣ ሩዋንዳ፣ ምስር ወግብለት ሱዳን ከም ሻርከ ተአመረ። እምበል ፈሪቅ ወጠኒ ሱዳን ህዬ፣ ክለን ለሻርከ ድወል እብ ክልኢቱ ጅንስ ከምሰል ልጃገረ ተሐበረ። ፈሪቅ ወጠን ሱዳን፣ ሩዋንዳ ወምስር እትሊ ወክድ እሊ ኤረትርየ አቲ ከምሰል ህላ፣ ፈሪቅ ወጠኒ ግብለት ሱዳን ህዬ ዮም እግል እት መሲት ገብእ ቱ። ፈሪቅ ወጠኒ ምስር ዮም ሰለስ ጀንዋሪ ድንያይ መከረይ ጣይራት አስመረ ተአተው ቱ። ርኢስ ፈደሬሽን ቮሊቦል ኤረትርየ ከምሰልሁመ ርኢስ ኮንፈደሬሽን ቮሊቦል አፍሪቅያ ዞን ሐምስ ወድ ሩዋንዳ ሚስተር ጉስታቭ ንኩሩንዚዛ ከበተው። ኮንፈደሬሽን ኩረት ቮሊቦል እት ሰብዕ ዞን ለትካፈላም ጅግራሁ ከምሰል ሰርግል ልትአመር። ሐረስቶት ዋዲ ላባ ሙዲርየት ሽዕብ ሐላይል አስክ ግርሆም እግል ለአሽክፎ ሕኩመት ለወዴታ እሎም ሰዳይት ፍሬ ተዕበቶም እግል ልርከቦ ከም አተቅደረዮም ሸርሐው። ለሐረስቶት ምስል እርነ ተወደው መቃበለት ለዐለት ክረም አውል ወአውለት እብ ሐላይል ማይ ኡሌ፣ ላባ፣ ግርግር፣ ማይ አዋልድ ወጊርሲሌ ልትከረ ለዐለ ወሓይዝ ሕኩመት እበ ወዴቱ እሎም ሰዳይት ማሽነሪ እት ግርሆም እብ ዋጅብ ሰበት ቤአ ለእግሉ ዘርአው አካል እት ደማን ለበ ደረጀት ከምሰል በጽሐ ሐበረው። ደዓም እት ከበሰ ለዐለ መጋድዕ ዝላም ካፊ ወሓይዝ ሰበት ኢትከራ ለትከረ ህዬ እብ ሰበብ መሰባዕ ግምት ወመጋድዕ ማሽነሪ ከምሰለ ልትሐዜ እተይ ከም ኢትረከበ እት ሸርሖ ለሐረስቶት ዮም ዓመት ምን ጽባብሕ መዳሊት ሰኒ ሰበት ወደው ለሔሰ እተይ ለረክቦ እተ ደረጀት ከምሰል በጽሐ ወድሐ። እትሊ ወክድ እሊ አወላይ እተዮም ለአቱ ከምሰል ህለው፣ ለካልኣይማ ሰእየት ከምሰል ቡ ሸርሖ ለሐረስቶት፣ ምስል ደቅብ ዘላይም ባልዒን ልትርኤ ምንመ ዐላ ለአጅረዩ ደረር ከምሰል ኢህላ ሸርሖ፣ ውዛረት ሐርስ እት መጦሮም እንደ ገአት ዛህረት አንበጣ እግል ትክረዕ ትወድዩ ለህሌት ጅህድ ሐመደው። እት ሙዲርየት ሽዕብ ዮም ዓመት እብ ሐላይል ላበ ወላብካ ለሰተ ሐድ 5000 ሄክታር መሼላ፣ 250 ሄክታር ብልቱብ፣ 280 ሄክታር ዕፉን፣ 12 ሄክታር ህዬ ሐምለ ልትዐመር ከምሰል ህላ ወእት ደረጀት ሰኔት ከምሰል ልትረከብ ለረከብናሀ ሐብሬ ተአፍህም። እት መዲነት ባረንቱ ለከድሞ ሰዕ ሸባባት ሸቃለ፣ ከዛናት ምስላም ወጠቀራ ወእተ ድዋራት ልሰርገል ህለ ዐማር ሐርስ እብ ዓመት ወተዋብ ንዋይ ህዬ ፍንቱይ፣ ከምሰልሁማ መሽሩዕ ጣቀት ጸሓይ ወኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ ለሸምል ዝያረት እት ዮም 28 ወ29 ዲሰምበር ወደው። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርየ ሻብ ዐብደልወሃብ ሱሌማን እተ ሀበየ ሐብሬ፣ አግደ ሀደፍ ናይለ በርናምጅ ሸባባት ምነ ነብሮ እቱ ድዋራት እንደ ፈግረው፣ ልሰርገል ህለ በራምጅ ዐማር ወሄራሩ እንደ ረአው ዶሮም እግል ለፍሀሞ ወመትነዛሞም እግል ለአደቅቡ ከምቱ ሸርሐ። ዛይሪን እተ ሀበው ሐብሬ አሀምየት ናይለ ዝያረት እንደ ሸርሐው፣ እብ ምኤምረት ለተሀየበዮም ተውዲሕ ፈሀሞም እት ወስዖት ከምሰል ሰደዮም እት ሸርሖ፣ ሕድ ለሸብህ ዝያረት እግል ትትየመም አትፋቀደው። እተ ሙናሰበት ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርየ አሰይድ ሳልሕ መዲን እግል ሙሽተርከት ናይለ ዝያረት እብ ክሱስ ሓድር ቴለል ወጠን ወለ ክሱት ህለ አብካት እተ ሀበዩ ሰሚናር፣ ሸባባት መቅደረቶም እንደ ጠወረው እት ኩሉ በራምጅ ዐማር ዶሮም እግል ለአዚዱ ትወሳ። ስካን ሙዲርየት መንደፈራ እብ ጅህድ ትሩድ ናይ ሐረስቶት ወእብ በዐለት ዝላም ቀዝል አካላት ወክዱ እግል ልእቴ ለወደዎ ጅህድ ሐምድ ረክበ። ወካይል ሸዐብ እተ ሐድረው እቱ እት ዮም 31 ዲሰምበር እት መዲነት መንደፈራ እተ ገአ ጌማም ቀደም እለ ለሰርገለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ፍገሪቱ እተ ትረከበት ዐውቴ ከም ትርኤት ሸርሐ። ሙዲር ሙዲርየት መንደፈራ አሰይድ ህዝቅያስ ውህበት እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ እት ሰነት 2019 ዝያድ 28,000 ነሐር አዳም ለሻረከው እቱ ፊራሮ አከቦት እተይ ወሐድ 285,000 ሸዐብ ለሻረከ እቱ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወነዳፈት ድዋር ከምሰል ሰርገለ ወድሐ። ስካን ሐምስ ዐዶታት መሐገዝ አፍሱል ተድሪስ እግል ልርሄ እበ ነስአው መባደረት እብ ሐድ አርበዕ ሚልዮን ናቅፋ መጋድዖም ከምሰል ረሃ ለሐበረ አሰይድ ህዝቅያስ፣ እት ዐድ ዐዳ ወዝባን ዖና እብ ሕኩመት ለትሸቀ ከዛናት ነኣይሽ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ተረት ዛይደት ከም ዐለት እሉ ሸርሐ። እምበል እሊ 25,000 ሽትል እት ለትፈናተ ድዋራት ከምሰል ትሸተለ ወድሐ። ሙሽተርከት እተ ሀበው ረአይ፣ ወዝዖት አራጤሳ እግል ልሻፈግ፣ እት ቀበት መዲነት ወድዋራ ለከርበ ጽረጊት አሳናይ እግል ልግባእቱ፣ ከደማት አምቡላንስ እግል ለውሰዕ፣ መርግ ለመልአ ዐወሊ እግል ልስኔ፣ ሰዳይት ማሽነሪ እግል ልግባእ ወብዕድ አራእ ቀደመው። እዳረት መዲነት ባጽዕ እት ዮም 1 ጀንዋሪ ለሰርገለቶ እጅትማዕ ሰነት 2019 ለሰርገለ ወራታት እንደ ጌመመት፣ ፈዓልየት በራምጅ ሰነት 2020 አንበተት። ሙዲር መዲነት ባጽዕ ሰይድ ሀይለ አስፈሃም፣ እት መጃላት ዓፍየት፣ ተዕሊም፣ ማይ ወከደማት ከህረበት፣ ከምሰልሁመ ሐርስ፣ ኬወ፣ ነዳፈት ድዋር፣ ሽትል ወብዕድ ወራታት እቱ ለዐለ መታክል ወእት ሙስተቅበል ጽቡጥ ለህለ በራምጅ ሸርሐ። እት እዳራት ደዋይሕ እምቤረሚ፣ ሕርጊጎ ወዶጎሊ ልሰርገል ለህለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ እትለ ባይአመት ተህሌነ ሰነት ሐዳስ ዝያድ እግል ልሸቀሉ ከምቱ ሸርሕየ፣ አትሐያስ መንበሮ መዋጥኒን ናይ አውለውያት አውለውየት ከምቱ ሐበራ። ሙሽተርከት እብ ተረቶም ቀሎት ዐፍሽ እት መትሐሳር እግል ልትሀይቡ፣ ውሕደት አቅሰኖት እሳት እብ ድግማን እግል ልትነዘም፣ አካን ሰልኻነት አትሐያስ እግል ልግባእ፣ መጋድዕ መዋሰላት እት እዳራት ደዋይሕ ሕርጊጎ እምቤረሚ ሕሉል እግል ልትባሰር እሉ፣ እስብዳልየት ግራሩ መትሐሳር እግል ልትሀየባ ወብዕድ አራእ ቀደመው። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። አሜሪካ እት ዮም 2 ጀንዋሪ እት ዕራቅ እበ አጅሬቶ ህጁም ጀው ለቃይድ ፈሊቅ አልቁድስ ኢራን ላቱ ጀነራል ቃስም ሱሌማኒ ቀተላ። ለእብ አዋምር ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ለጀረ ህጁም ዕራቂ መሲረት እት መዲነት ባግዳድ እተ ትትረከብ ሰፋረት አምሪካ ሐቆለ ወደወቱ ጀረ ለህላ። እበ ህጁም ቃይድ ሚሊሻ አልሐሽድ አልሸዕቢ ዕራቅ ለትረከበቶም ዕልቦም አክል ሕድ ለኢትደለ አንፋር ከም ቀተለው ብዝሓም እት ሐንቲ ቀይድ ከምሰል አተው ልሸረሕ ህላ። አምሪካ ጀነራል ቃስም ሱሌማኒ መሃንድስ ናይላ እት ዕራቅ ገብእ ለህለ መዓረዳት ወመሃንድስ ናይላ እት ሰፋረታም ለጀረ ህጁም ከም ትሸርሕ። ምን ሐርስ እሊ ህዬ መትቀታል ናይ እሊ ጀነራል እት ዕራቅ ገብእ ለህላ ድድ ለአመመ መዓረዳት እግል ልትሀወን ከም ቀድር ሸርሕ ህሌት። ሙርሽድ ዲን ኢራን አያቶላ ዐሊ ኻምአኒ እብ አምሪካ ለጀረ ህጁም እት ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለዐለ ፍንጌ ስያሰት ወዐስከርየት ዝያድ ለኬልም ከምቱ ሐዘራ። ኢራን እበ ጀረ ህጁም ረድ ፍዕል እግል ተሀብ እቱ ከም ቀድር መሐልሊን ስያሰት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ለሐብሮ። እት ዮም 2 ጀንዋሪ ምውዳቅ ጸሓይ ዳርፉር ሱዳን እበ ሳደፈት ብቆት ወዲቅ ናይ ዐስከሪ ጣኢረት ጽዕነት እብ ሑዱም 18 ነፈር ከምሰል ሞቶ እግል ሸርሕ ውዛረት ድፋዕ ናይለ ዐድ እንደ ዘክረ ዔማታት አኽባር ሸርሐያ። ለአንቶኖቭ 12 ለነውዕየታም ጣኢረት ምን መከረይ ጣኢራት መዲነት አልጂኒና ሐቆለ ትበገሰት ሐቆ 5 ደቂቀት አስክለ አስባቡ እበ ኢደላ መሳምስ እንደ ዋጥቀት ከምሰል ደውሸሸት ቅዋት ጀው ሱዳን አትአመራ። አረይ ለብቆት ሰለስ ዳንያታት አርበዕ ጅና ለትረከቦቶም፣ ሰማን መደኒ ሙሳፍሪን ወሰቡዕ አንፋር ለጣኢረት ቶም። ለጣኢረት ምስል ጫድታ ለተሐት ድዋራት ለቀንጸ ነዓር ቅባይል ለትፈረረ ዴሽ ናይለ ዐድ ለገብእ ስላሕ ወሴፋ ጻውረት ከምሰል ዐለት ትሸረሕ ህላ። ሕኩመት ሱዳን እግል ለተሐልፈ ሳምን ለቀንጸ ነዓር ቅባይል እግል ላክትም ወሱክ ውሕዳት ዴሽ አስክ አቅሊም ምውዳቅ ጸሓይ ዳርፉር ከምሰል ፈረት እት ሸርሕ፣ ብዝሓም ሜርሐት ወቃደት ዴሻመ እተ አቅሊም እንደ ጌሰው ምስል ወካይል ሸዐብ ጅህድ ወዱ ከምሰል ህለው ልትአመር። እበ ነዓር እብ ሑዱ 24 ነፈር ከምሰል ትቀተለው ተቃሪር ለአፍህሞ። በርለማን ትርክ ሕኩመት ናይለ ዐድ አስክ ሊብያ ዴሽ እግል ትንዳ ለቀደመቱ ስታት ከምሰል ሳደቀቱ ሸርሐ። ለመጅልስ እት ዮም 2 ጀንዋሪ ተጋ እጅትማዕ እግላም ሖል ለጸንሐ መሃም ዐስከርየት 325 ብ184 ክርን እቡ መሳደቀት ራክብ ህላ። ሀደፍ ናይለ ፊራሮ መሻክል ዐስከርየት ወአምን ሊብያ እግል ልትሀወን፣ መሰለሕ ዐዳም ድዋራት እግል ተአድምን ከምቱ ሕኩመት ትርክ ሸርሕ ህሌት። ርኢስ ረጀብ ጠይብ ኤርዶጋን ለፈስሐ መፋወቀት ሕኩመት ሊብያ ለገብእ መሃም እት አድምኖት መስኩበት ናይለ ድዋር ከምሰል ለሀለቱ ለሐብር ለጸንሐ፣ ምናተ መግደ ሀደፍ ናይለ መሃም ዐስከርየት እት ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ለልትረከብ አርዛቅ ጠቢዐት እብ ዓመት ጋዝ ህፉ እንቱ እግል ልንሳእ ከምቱ መሐልሊን ለሐብሮ። መትንሴትናም አኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ምስለ ተለ ጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።